ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 24 ጃንዋሪ ሰነት 2024 ዱሉይ ለህለ አክባር በርእስ አክባር አነብቱ። ሕጉዛም መዋጥኒን እግል ልትሰደው መዓወነት ሰብ ሽርከት ወእዳራት እግል ትተረድ ወዚረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ሊከ ቀደመት። መክተብ ሐርስ ምዴርየት አቆርደት እተይ ሓለት ለሐልፈት ሰነት እንደ ቀየመ ኤታን ሐዲስ አፍገረ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ሰብ ጀራዲን መሓደራት መትነፈዕ ሽፍር ጠቢዐት ተሀየበ። 65 ውላድ ዩክሬን አሲሪን ሐርብ ለዐለው ዲበ ጥያረት ደውሸሸት። እስራኤል ዲበ ሐልፈየ 24 ሳዐት ዲብ ቅጣዕ ጋዛ ዝያድ 200 ሰብ ደሐን ፈለስጢንይን ቀትለት። ቅብለት ኮርያ ዮም ጀርቤታት ክሩዝ ሚሳይላት ክምሰል ወዴት ሸርሐ። እብ ድግማን አርሕብ ብኩም ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ግድዓም እንደ ትሌለው ሰዳይት እግል ትግበእ እግሎም ወዐዋዲ ዴራይ እግል ልትሸነክ ለገብእ ጸገም እግል ልትዐወት መዓወነት ሰብ ሽርከት ሽቅል እብ ዓመት፣ እዳራት ህዬ እብ ፍንቲት እግል ቲዚድ ወዚረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አሰይዳ ልኡል ገብረአብ ትላኬት። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሓለ ሐሰን ልትቀደም እግልኩም። ዲብ ዮም 23 ወርሕ ሐተ ሰነት 2024 ዲብ መንደፈረ እተ ገብአ ጌማም ሽቅል ፍርዕ አቅሊም ግብለት፣ ወዚረት ልኡል አጀኒት ወአዋልድ አንሳት ለልአዘ ዓዳት ዴራይ እግል ልትሸነክ ወግድዓም ወምስኩናም ጀሃት ሙጅተማዕ ህዬ ርሖም እግል ልቅደሮ ልትከደም ክም ሀላ እንዴ ሐበረት፣ ፈዓልየት ናይ እሊ ፋይሕ ወአተላላይ ለቡ በርናምጅ እግል ልትአከድ፣ ዲብ ምዲርያት ለሸቁ ወካይል ምስል ክለን ሰብ ሽርከት ላተን ጀሃት እብ ዓመት ወምስል እዳራት ህዬ እብ ፍንቲት እግል ልትሳደው አትፋቀደት። እታ ትቀደመ ተቅሪር፣ ዲብ ሰነት 2023 ዲብ አቅሊም ግብለት እግል መሕደሮ ዓይላት ሹሀዳእ ግድዓት አር ኤች አይ ቪ ኤድስ ሰዳይት እግል ልርከቦ ወእግል ጀሃት ብዕዳም ዝያድ 1.1 ሚልዮን ነቅፋ ክም ተሀየባ፣ እግል 1300 ደረሳ ግድዓም ህዬ አላት ምህሮ ክም ተሀየባ ሐበራ። እት መራዐየት ዓይላት ሹሀዳእ እምበል እብ ገበይ ንዝምት ለልትደፋዕ እግል 1487 ዓይላት ግድዓት ዝያድ 6 ሚልዮን ነቅፋ ክም ተሀየባ ወእግል 1481 ሐንቴላ ውዛረት ለልትራዐው ምስኩናም እግል ማህየት ወሕክምና ዝያድ 17 ሚልዮን ነቅፋ ክም ትደፈዐት ሐበራ። ዲባ ውዛረት መስኡል ፈርዕ አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀይለ ገብረሚካኤል እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ዲብ ምዲርያት ለሀለው ወካይል መጥመጦር ሽቅሎም ርቱብ፣ ሓለት ናይላ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ሰዳይት ለገብአት እግሎም ወሐብሬ ሳብተት እግል ልንድኦ ትፋና። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ መጋድዐት አላት እብ ዓመት እግል አትፋዝዖት ለገብእ አላት ህዬ እብ ፍንቲት ዲብ ወክዱ ክማ ልትሐዘ እግል ልዳሌ፣ ተውዘዕ አላት ምህሮ እግል ደረሳ ግድዓም ዲብ ሀደፉ እግል ልብጸሕ፣ ምስል እንባተት ምህሮ እግል ልግባእ፣ ለሰዳይት ለገብአት እግሎም ጀሃት ህዬ በክት ሽቅል ለረክቦ እቡ ቴለል እግል ለሀሌ ወለአበረ መካትብ አትሳናይ እግል ልግበእ ቱ ለልብል ረአይ ቀደመው። ሐምደከ ሓለ ሐሰን። ዲብ እት ከበር ምን ንትዐዴ፣ መክተብ ሐርስ ምዴርየት አቆርደት ዲበ ሐልፈት ሰነት ለዐላ ለኢትሳዋ ቅያስ ዝላም ዲብ እተይ ለዐለ እግሉ ተእሲር እንደ ቀየመ፣ ዲብ ሰነት 2024 እተ ልትኤተን በራምጅ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ አድመኖት ዐለፍ ንዋይ ክምሰልሁመ ዳፍዖት ባልዒን ዲበ ሀድጋ። መስኡል ለመክተብ አሰይድ ቴድሮስ ዘገርጊሽ፣ ሓለት እተይ እበ ከስስ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እብ ሰበብ ኢመትሳዋይ ዝላም፣ እተይ እክል ወቃንጪ ክመ ልትሐዘ ክምሰል ኢኮን አከደ። በራምጅ ሰነት 2024 እበ ከስስ ህዬ ዲብ 12 እዳረት ደዋይሕ ወራታት ኬወ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ልግባእ፣ ዐለፍ ንዋይ እግል ልትሀመም እግሉ ህዬ፣ ዲብ 150 ሄክታር ዐለፍ አክደር እግል ልትዐመር ወመዓያ ለአሳሱ ናይ ዶሉ ቀተሪ እግል ልትቀተር ለከምከመ ስታት ክምሰል ሀላ እንደ ሐበረ፣ እግል ዳፍዖት አንበጣ ዕጨይ ዶር መስኡሊን እዳራት ወልጃን ድግጊት እግል ሊዚድ ፋና። ምሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ለእጅትማዕ ሓድር ተየልል እተይ ሐርስ ከረም ወፍገሪቱ እግል ለአምሮ ክምሰል ሰደዮም እንደ ሐበረው፣ ኢቱን ለሀላ ስታቲባት ዐማር እግል ልትዐወት ወዲብ ዳፍዖት አንበጣመ ምስል ሰብ ምህነት ሐርስ መዓወነቶም ክምሰል ለአዘይዶ አከደው። ሙዲር ምዴርየት አቁርደት አሰይድ ኢሳቅ ጥዑም እተ ቀደመ ከሊመት ካቲመ፣ ረዘቆት እተይ ሐርስ ከረም ወንዋይ መሻረከት ኩለን ጀሃት መጅተማዕ ክምሰል ለሐዜ እንዴ ሐበረ፣ ኢቱን ለሀለ በራምጅ እግል ልትዐወት ዲብ ኩሉ ደረጃት ለሀለ ናይ እዳራት ወሸዐብ ጀሃት እግል እንዴ ተዓወነ ዲብ ነዘሞት ሽቅሎም እብ ለትደቀበት እግል ልክደሞ ትፋነዮም። ዲብ ምዴርየት ስነይ መሻረከት ወፈዛዐት መዓያ ዲብ ሐረስቶ፣ ዲብ አስረቶት ክሽቦ አዋልድ አንሳት ክምሰልሁመ ህዳይ ንእሽ እግል ትትወቀል መስኡለት መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አሰይዳ ደሀብ ዩስፍ ትፋኔት። አዜመ ሙሰ መሐመድ አድም ዝያድ ተፋሲል ብጎሩ። አሰይዳ ደሀብ እንደ አትሌት እብ ስቱር ገብእ ለሀላ ክሽቦ አዋልድ አንሳት ወህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐያ ናይ ዓፍየት፣ ገሮብ ወዐቅል ወእጅትማዕየት መሻክል ሰበት ቡ፣ ተረት መጅተማዕ ወሰብ ሽርከት ላቶም ጅሃት እግል ትዕቤ፣ ምን ዮም 18 እስክ ዮም 21 ወረሐቴ 2024 ዲብ 11 እዳራት ደዋይሕ ናይለ ምዴርየት እተ ለገብአ ሰሚናራት መትፋቀድ ትቀደመ። እማት ዐበይ፣ እሞ ልዳት ወገሌ ውላድ ተብዕን ዲበ ክሽቦ አዋልድ ሻርኮ ክምሰል ህለው ለሐበረት አሰይደ ደሀብ፣ ለመዋዲት ምን ቃኑን በራ ወመሻክሉ ሕማማት ዳይም ምስክነ ወምክነ ወሞት ክምሰልቱ ሸርሐት። ህዳይ 18 ሰነት ለኢወደየ አንሳት እብ ቃኑን መተዐደይ መደኒ ኤሪትርያ ማደት 522 ምኑዕ ክምሰልቱ እንደ ሐበረት ህዬ፣ እብ ናይ እቅትሳድ፣ እጅትማዕየት ወደያናት ጨቅጥ እግል ልብጠር ክምሰል ወጅብ ወድሐት። ምዲር ምዴርየት ስነይ አሰይድ ስዩም ገብረኢየሱስ እብ ጀሀቱ ህዬ፣ ቀደም እለ እበ ለገብአ አትፋዝዖት ወጅህድ ለዛህረት ዲበ ትደሀረት ደረጀተ ክሪት ክምሰል ዐለት፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን ለመራቀበት ሰበት ነቅሰት ደጉስ ክምሰል ሳደፈ እንደ ሐበረ፣ ሸዐብ መሻክል መደረት ለሰብብ ዓዳት ድንጉር እንደ ፋህመ፣ ምነ ዛህረት እግል ልትጀመል፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ መራቀበቶም እግል ለአዚዶ ወለአደቅቦ ክምሰል ወጅብ ሐበረ። መሽተርከት እብ ጀሀተን፣ ሸዐብ ለዲብ ምግብ መጅተማዕ እንደ ገብአው እለ አከይ መዋዲት እሊ ለወዱ መስኡልየት ለኢልሽዕሮ አንፋር ሐን መራቀበት እግል ልእተው ወለተአትሐዜ ምስዳር እግል ትትነሰእ ዲቦም፣ ቀደም ህዳይ ለገብእ ፍሕስ ኤች አይ ቪ እግል ልተላሌ፣ ዲብ ሸዐብ ወሸባባት ለገብእ መሓደራት ህዬ ዲብ ኩሉ እግል ልትባጻሕ ፋነው። ሐምደከ ሙሰ መንደር። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ሰብ ጀራዲን እብ ፍዕል ለአተለ መሓደራት መትነፋዕ ሽፍር ጠቢዐት ክምሰል ተህየበ ተአመረ። እትሊ ዲብ ዮም 19 ጃንዋሪ እግል 25 መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ዲብ መርከዝ ጀርበ ሐምሌ ወፍሬታት ለተህየበ ተእሂል እብ ሰበት ኮምፖስት ዕግቡይ አዳለዮቱ ወመካስቡ እቱ ለአተንከበ ድርስ እብ በዐል መቅደረት ዐማር ሐምሌ ወፍሬታት አሰይድ መንግስተአብ አርአያ ተሀየበ። እምበል እሊመ፣ አሰይድ መንግስተአብ እብ ክሱስ መሻክል ሽፍር ስናዐት ዲብ ዓፍየት ወድ አዳም፣ ንዋይ ወድዋር እብ ፋይሕ ሸሬሕ ቀደመ። መስኡል ሐርስ ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ዮሐንስ ክፍለማርያም እብ ጀሀቱ፣ አትሐዘዮት ናይለ ተሀየበ ድሩስ ሐርስ እንዴ ዛክረ፣ እግል ሐረስቶት ለልትሀየብ ተእሂል ምህናት ዲብ በርከት እተይ እብ ኑዕየት ምን ገብእ ወብዝሐ እብ ቀሊል ክምሰል ኢልትረአ አፍሀመ። መሽተርከት ዲበ ሀበው ረአይ፣ ሽፍር ጠቢዐት ምን ተካሊፍ ብዞሕ ሰበት ለአድሕን እብ ለትወቀለት ክምሰል ከድሞ ዲቡ አከደው። ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ዶር ወመሻረከት አንሳት ዲብ አካናት ሽቅል እግል ሊዚድ ለሰደ ተእሂል ዲብ ዮም 22 ወ23 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ከረን ነዘመት። ለ30 ወካይል አንሳት ለሻረከየ ዲብ ተእሂል ፈሀም መሳዋት አንሳት ወ ተብዐት፣ ሜርሒት፣ ቃኑን ወአንሳት ወአመሮተ ነፍስ ወጠወሮተ ለልብል አርእስ ለከምክም ዐለ። ዲብ ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ መስኡለት ቅስም አንሳት አሰይዳ ደሀብ መብረህቱ እተ ቀደመተ ክሊመት፣ ዲብ ሰነት 2023 መሳዋት አንሳት ዲብ አካናት ሽቅል ለአትከስስ ድራሰት ክምሰል ገብአት፣ እብ አሳሰ ህዬ ዲብ ኩሉ አሽቃል እት ወቀሎት ፈዛዐት ለአተንከበ አትፋዝዖት ገብእ ክምሰል ጸንሐ እንደ ሐበረት፣ እትለ ሰነት ጎናመ እለ ለለአደቅብ ተእሂል ክምሰል ልትሀየብ አብርሀት። ዲበ ተእሂል ለሻረከየ አንሳት ሸቃለ እብ እንክረን ክእነ ለመስል ተእሂል ዲብ ኩሉ ወራታት ዶር ሰኒ ሰበት ቡ፣ እብ ትሉሉይ እግል ልትሀየብ ወመሻረከተን እግል ትዕቤ ትፋነያ። ቅስም ሸቃለ አዋልድ አንሳት ምስል መትአሳስ ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ዲብ ሰነት 1994 ለቄማ ዲብ ገብእ፣ እት ሐምስ ፈደሬሽን እንዴ ትየመመያ ለሸቅያ አንሳት እንዴ ሐቅፋ ፈሀመን ለአልዓበ ወራታት ለሸቀ ቅስም ቱ። ከበር እስትሽሃድ። ነፈር ውዛረት ሕኩማት አቃሊም ለዐላ ገዲም ምናድል ገብረንጉስ ሰጊድ ተፋዴ በህለት ጀማሂር፣ ዲብ ዮም 23 ጃንዋሪ ዲብ 73 ሰነት ዕምሩ እብ ሕማም አስተሽሀዳ። እት ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ሸዕብየት ተሕሪር ኤረትርያ ለፈግረ ምናድል ገብረንጉስ፣ ዲብ መደት ግድለ ስላሕ ዲብ ዴሽ ሐርብ፣ ፈርዕ ሽኡን እጅትማዕየት፣ ቅስም ሴፋ፣ ዴሽ መሐሊ ወቅስም እዳረት ሸዐብ እብ ለትፈናታ ደረጃት መስኡልየት ሐቆ ሕርየት ህዬ፣ ክምሰል ምዲር ምዴርየት እንዴ ትየመመ፣ እግል ሸዐቡ ወወጠኑ እብ መትሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ሽሂድ ገዲም ምናድል ገብረንጉስ ሰጊድ ጀማሂር በዐል ፈራ ወአርበዕ ምን ዚረት ዋልድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዮም 24 ጃንዋሪ ሰዓት 4 አልዐስር ዲብ መቅበረት ሹሀደ ስነይ ገብአት። ውዛረት ሕኩማት አቃሊም እብ እስትሽሃድ ገዲም ምናድል ገብረንጉስ ሰጊድ ተፋዴ በህለት ጀማሂር፣ ሐዘነ ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ፣ መልህያም ንዳሉ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆ እለ መዐደይት፣ እብ አክባር ካርጅ አቀብለኩም። 65 ውላድ ዩክሬን አሲሪን ሐርብ እንደ ጸዐነት ሳፍር ለዐለት ጥያረት ዐስከርየት ሩስያ፣ ዮም 24 ጃንዋሪ ክምሰል ደውሸሸት ልትሸረሕ ሀላ። ዲበ ጥያረት ስስ ሸቃላሀ ወሰለሰ ቄድረት መንገፎ ጥያራት ክምሰል ዐለው ለሐበረት ውዛረት ድፋዕ ሩስያ፣ ክሎም እተ ጥያረት ለዐለው ክምሰል ሞተው አፍሀመት። ለጥያረት እብ ሚሳይል ዩክሬን ክምሰል ትዘበጠት ለሐበረት ውዛረት ድፋዕ ሩስያ፣ እሊ አከይ መዋዲት ዲበ እግል ልትበጸሕ ለቀድር እትፋቅያት መታክል ለወዴቱ ዲብ ትብል አትዐገበቱ። ለለክፍ እበ ከስስ፣ አስክ እለ እብ ጀህት ዩክሬን ለተህየበት ረስምየት ሐብሬ አለቡ። ለጥያረት ፍንጌ ሩስያ ወዩክሬን ዲብ ወራታት መትባዳል አሲሪን እተ ትበገሰት ዲቡ ወክድ ክምሰል ትዘበጠት ቱ ልትሸረሕ ለሀላ። እስራኤል ዲበ ሐልፈየ 24 ሳዐት ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እበ ወዴቱ ህጁማት፣ ዝያድ 200 ሰብ ደሐን ፈለስጢኒን ክምሰል ቀተለው ዔማታት አክባር ምነ መንጠቀት አከደያ። እትሊ ናይ 110 አምዕል ህጁም ዝያድ 400 ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። ዴሽ እስራኤል ዲበ ሐልፈያ ሰለስ አምዔላት 24 አንፋሩ እብ ህጁማት ሐማስ ክምሰል ቀተለው፣ ዲበ ቅጣዕ ለወደዩ ዐመልያት ክምሰል ወሰከዩ መተቅብለት ሸርሖ። እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እበ እንብትቱ ለህሌት ፊራሮታት ዐስከርየት ዲብ ሀደፋ እግል ትብጸሕ ክምሰል ኢቀድረት ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ለሐብሮ ህለው። እብሊ ዝያድ ሰለስ ወሬሕ እድውር ለሀለ ዘበጥ ወዐመልያት ዴሽ አገር፣ ዝያድ 25,500 ፈለስጢኒን ክምሰል ቀተለው ወዝያድ 62,000 ክምሰል ጃርሐው ተቃሪር ለአፍህም። እበ ምስዳር ዐስከርየት አላፍ ብዕዳም ምክራዮም ቅዊት ክምሰል ህሌት ወክሎም ስካን ቃዛ ክምሰል ሸዐተረው ልትአመር። ቅብለት ኮርያ ዮም 24 ጃንዋሪ ብዙሕ ክሩዝ ሚሳይላት ክምሰል ጀረበት ዐዶሀ ላተ ግብለት ኮርያ ሐበረት። እሊ ዲብ በሐር ህርዲ ለዋድቀ ሚሳይላት ፈርሀት አምን ክምሰል ከልቀ ዲበ ለሸርሐት ግብለት ኮርያ፣ ለእሉ ትወዴ ወራታት ስለላ ምን ገብእ ወታያን ክምሰል ተአተርዱ አትአመረት። ክልኤ ኮርያታት እግል ሀወኖት ደግሽ ዐስከሪ፣ ዲብ ሰነት 2018 ለፈረመያሀ እትፋቅየት ዲበ ሐልፈ አምዕሎታት ቅሩብ ክምሰል ኬደያሀ ልትአመር። ፈርሀት አሜሪካ ወሰብ ሽርከተ ክምሰል በ ለተአስእል ቅብለት ኮርያ፣ ምነ እግል ልምጸእ ለቀድር ደረር እግል ትዳፌዕ፣ ዲበ ሐልፈየ አምዔላት ምን ሸፋገት ክርን ወለዐል ለልትመውጣዕ ሜርሓይ ሚሳይል ክምሰል ጀረበትመ ልትዘከር። እምበል እሊመ ቅብለት ኮርያ ኒክለር ልትዳለ ዲበ ሐን ማይ ለትገይስ ጥያረት ሰዋግ ለአለበ ክምሰል ጀረበት ልትሀደግ ሀላ። አሜሪካ አስላሕ ነወዊ ለልትዳለ እተን ሳብማሪናት ወጥያራት ሐርብ ዲብ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ሐቆለ ነድአት፣ ቅብለት ኮርያ መቅደረት ዐስከርየተ እግል ተደቅብ ክምሰል ትትቀሰብ ተሐብር ጸንሐት። ሓይሳም ወሓይሳት አክባር ግለ ሐልፌኩም፣ ገሌ ምን ጽበጥ ርእስ አክባር ግልድገም። ሕጉዛም መዋጥኒን እግል ልትሰደው መዓወነት ሰብ ሽርከት ውዳራት እግል ትተረድ ወዚረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ሊከ ቀደመት። መክተብ ሐርስ ምዴርየት አቁርደት እተይ ለሐልፈት ሰነት እንደ ቀየመ ኤታን ሐዲስ አፍገረ። ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ እግል ሰብ ጀራዲን መሓደራት መትነፋዕ ሽፍር ጠቢዐት ተሀየበ። 65 ውላድ ዩክሬን አሲሪን ራፍዐት ለዐለት ጥያረት ደውሸሸት። እስራኤል ዲበ ሐልፈየ 24 ሳዐት ዲብ ቅጣዕ ጋዛ ዝያድ 200 ሰብ ደሐን ፈለስጢኒን ክምሰል ቀትለት ተአመረ። ቅብለት ኮርያ ዮም ጀርቤ ክሩዝ ሚሳይላት ክምሰል ወዴት ሸርሐ። ሓይሳም ወሓይሳት ናይ እለ ሰዓት አክባር ዲላ ተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።